Bob Owiny ŋesi abu eraban Stephen Olebe icoraki polisin airutar kiŋa akaulo na ŋesi aigir alomar kiŋa na ekansulo. I cannot go. You beat me. You beat me. You beat me. I can't go. You beat me. You beat me. The law is clear. You're working for us. He's not going. Me, I'm not going anywhere. You say alone. You are not going. I'm not going. We are not going. Let him first sign here. Let him sign. I am not going. I am not going. You beat me here. I'm not going. You beat me. Come and see. Open on that phone and you are the You come and touch me. Come and touch me. You first sign. You come and touch me and see. You come and touch me. You come and touch me. You come and touch me. You also follow the laws. Sign the thing. Are you seeing us fighting? You cannot. You cannot. Let him also first sign. You are not going. Olebe ŋesi abala ebe Owiny ŋesi ebuni atwane araurianeta nuka ekansulo aare kwape alecoret eke. Onace kalo nani nai na eŋeyeŋun okansulo alemar ber okansulo adaun ikansulon iyarei kede committees iyarei ediakari adiakarte nasodit ŋesi akaulo ne ekansulo eboikin dum ijo beje ŋesi dotoma etutub akiro nikamanara kede kansulo edau ekansulo etutub oker neje ituŋa enera akiro nu itebala emomorete kansulo idodorite ŋaren. Dum ijo be mamesi kede bo nebakasi musugun respect, mamesi kede discipline ido da mam eyoŋit aguoitait arejautene lo ekansulo. Aŋun kere abu ŋa adum oyem tali ipu nene toro nace ka Bob Owiny kironi ipu ni kamanara kede Soroti district. Neda erai ŋes edopot toma council, neda ŋes lo sodit duc ejaunos nu ejaasi aanyun ebe ejaun aise, ejaunos ace napeta, konye akaulo na aise ŋes bo lo sodit eker kiŋa amoromor ejautene lo council. So iwany ijo ikisila lo council mam ecamaitos ituŋa kaŋun kede ipokesia kaŋun ajaut toma otuŋa. Konye do Bob Owiny ŋesi abu imoanu kere kobala ebe irutaritai ŋesi kanu ainer abeit okansulo. Mam ŋela makwape ŋaren non nasodit espika erutun eŋo kiŋa ne kansulo. Omame adiolosikinet nerai na abeit nirusitere eŋo narai tomonere espika, ebala espika ebe eŋo duc enera eŋo akiro ne district headquarters ebe aina peta ne tukite merai nu abeit, do eŋo ajai eŋo enera akiro nu mam ibeit einer osodi pu akiro nabu eŋo enerite nu ejurai isio aswamaet. RDC lo Soroti Salim Kumakech ŋesi abu isumun kairiamun keda ikanselan tetere epedori ainer arebonat aicor kesi ajalakin asom amumu. I also want, in the same breath, to thank the members of council for having endured part of the early session and accepted to steer above the interest that was being advanced. I want to request that the latest part of the activities should be the defining moments for the rest of the councils in your remaining term. Karaida ejaa ŋun kere ikote nenida, edistrict alo Soroti ŋes abu itutub ebajet lo arita akaisa akaisarei lukanyauni icunyaki kanyarei kanu ekaru lo apiai 2023-2024. Kanuka TV East, Solomon Eramu ka Anet Anaro ko Soroti.